Nyɛdɛŋ omanye, ŋmɛnɛ Sohaa, niimɛi Sohaa, naamɛi Sohaa. Ashiri Kwei Ajaku Sohaa yɛ Kpone. Ŋmɛnɛ Sohaa nɛɛ, sɛi yafa yɛ Kpone. Akɛ Ga-Dangme fɛɛ, kɛ Ghana fɛɛ, lɛ Kponemɛi ye amɛ Hɔmɔwɔ afi. Wɔye, wɔjo Kple, wɔye Hɔmɔwɔ. Afi ni ji etɛ nɔ ni ji sɛi faa yaa. Leebi nɛɛ, no ji kusum ni baaya nɔ. Wɔyɛ sɛi kpoo nɔ. Ni akɛ nuumo lɛ baaya drɔkɔ naa, ni ayafee ekusum ni akɛya lɛ. Nyɛ gbɛkɛ abo aje kpo, nɔ ni sa feemɔ, ayafee yɛ kɔmii amli ni hiŋmɛi ena. Nɔ ni sa ni wɔ fɛɛ wɔna leebi nɛɛ, bɛ no ni baaya nɔ amrɔ nɛɛ. Enɛ hewɔ leebi nɛɛ wɔ fɛɛ wɔbaanyiɛ kɛya drɔkɔ naa, ni wɔje sɛi gbɛ. Ni wɔhe saamɔ ona akɛ yɛŋ kɛ tuŋ, Alata bii lɛ fɛɛ tuŋ, Ijɔshi bii lɛ fɛɛ yɛŋ. Nakai ji bɔ ni akɛbaa, ni abaaye lɛ oshe kɛnyiɛ sɛi. Ŋmɛnɛ tu baafo jogbaŋŋ, abaatswa tui, abaatswa tui jogbaŋŋ. Hewɔ kɛji oji mɔ ko ni tu etswaamɔ baagbo naa, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ obaadamɔ he ko. Agbɛnɛ ŋwɛi wɔkwɛ ni akafolɔ wɔnuumo lɛ hiɛ eya kɛba mli. Phone sɛɛ hu ni akɛshaa sɛi, wɔsɛi ashaa lɛ. Kɛ otao ni ona lɛ kɔ egbɛ, ba ni obakwɛ, koni ona lɛ kɔ egbɛ. Last year, I seized mɛi komɛi phone yɛ amɛdɛŋ. I had to step in, dani akɛha mi. This time around, I don't have the time to do that. Nyɛfainɛ, ni wɔba live nɛɛ, wɔkɛ nyɛ biɛ. Laashi gbɛkɛ gbɛji ekpaa ni nuumo lɛ baabote yɛ tsu mli ekoŋŋ. Ŋmɛnɛ Ashiri Kwei Ajaku Kpone. Ni sɛi bi nɛɛ, magbala ehistory fioo ko maha nyɛ dani wɔje shishi. Wɔsɛi egbɛi ji Ashiri Kwei Ajaku. Ni tsutsu blema, beni agbɛkɛ jɛ Lɛsɛga gɔŋ nɔ yɛ maŋtsɛyeli hewɔ, ayadamɔ Akwamu, koni akpe Ataa Ofɔlɔi kɛjɛ jɛi ni abakpa enyɛmi Agbɔ Keteku maŋtsɛ. Be mli ni eyɔɔ jɛmɛ, eye afii 10 dani ena Akwamu maŋtsɛ hiɛ kɛ hiɛ. Ni hewalɛ ni ekɛwo amɛ kɛwu ta hewɔ, amɛwo lɛ Akpei Onyakwa Ɔmfrɛ. Ni tswa kɛkɛ ena ta etsɛ mu. Ni eyakpo yɛ Botoku ta mli. Ni ekpo yɛ Botoku ta mli, eshi binuu ni atsɛɔ lɛ Dɔte. Ni nɛkɛ binuu nɛɛ, lɛ ji mɔ ni Ga Maŋtsɛ Ayi na Kwatsu Asafoatsɛ Antie kɛtee Akwamu ni aŋɔ lɛ kɛba, ni ebaye maŋtsɛ yɛ Kpone. Ni abaya, akɛni eyi shi ni eyaye Kpone hewɔ, atsɔ Akuapem, eyana Akuapem maŋtsɛ Ofei Tuatsrɛso. Ofei Tuatsrɛso lɛ, lɛ hu efã kpakpa ko bo, ni afata Asafoatsɛ Antie ni aya Akwamu, ni ayaŋɔ Dɔte ni akɛ lɛ aba. Akɛni etsɛ eka kita yɛ jɛmɛ akɛ ebi lɛ akaba Kpone hewɔ, kuma amɛsumɔɔ ni amɛnu ehe. Shi aha amɛle akɛ Dɔte lɛ, Dangme bi ni, ni afo lɛ ketia yɛ Dangme kusum naa. Enɛ ha ni amɛŋmɛɛ ehe. Ni amɛbawo lɛ gbɛ, amɛwo lɛ gbɛ efɔŋ. Amɛha lɛ Ogbonu, Otuo kɛ Owɔŋtɔmiji. Ni amɛfo sɛi amɛha lɛ. Sɛi nɛɛ eji Akwamu sɛi ni amɛkɛwo Dɔte gbɛ ni amɛ invoke spirit amɛkɛwo. Ni daa afi lɛ, ebiɔ ni nɛkɛ sɛi nɛɛ atswa lɛ jogbaŋŋ. Hewɔ wɔkɛɔ akɛ wɔtswa jara, ejaakɛ jeee Gamɛi akusum, Akwamu maŋ akusum, wɔna akɛ atswa jara. Hewɔ kɛji ona akɛ daa afi Hɔmɔwɔ gbi Sohaa, akɛ sɛi yafa, eji Akwamu kusum, ni ji sɛi ni akɛwo Dɔte gbɛ kɛjɛ Akwamu kɛba, ni ekɛbaye maŋtsɛ yɛ Kpone. Bɔ ni wɔfeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ ni akɛsɔɔ gbɛkɛ naa shi aje ekpo. Akɛ nuumo lɛ hɔ tsu mli awo afi lɛ, ayɛ kusum ni ayafeɔ ni akɛha lɛ, no lɛ kɔmii amli nii. Ni kɛji agbe naa leebi nɛkɛ abakpeɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ aye ma wɔsɛi, enii ni ji ma. Enɛ hewɔ yɛlɛ ji nɔ ni eyeɔ. Ni abaato sɛi ni akɛbaaya, anyɔ to kɛ nu eyi, ejaakɛ kɛ naa to bɛ ena la. No ni akɛgbala lɛ kɛya faa naa ni ayafeɔ kusum lɛ ni akɛha lɛ. Kɛji agbe kusum lɛ naa fɛɛ, akɛ lɛ ba ni eŋa akpo 10 ni yɔɔ Kpone fɛɛ ni amɛshaa lɛ kita. Eba mli ŋwɛi kɛji ale nɔ ni dibɔ nibii komɛi yɛ maŋ mli lɛ, kɛ eshɛ jɛi ewa edamɔ shi ni etoɔ okadi ko. Ni afeɔ nɛkɛ nibii nɛɛ he gbɛjianɔtoo yɛ jɛmɛ. Agbɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ ni nɔ ko enyia lɛ ebiɔ lɛ. Hewɔ abaaka kita yɛ sɛi kpoo lɛ nɔ, ni ji sɛi nɔ. Hewɔ ebaasha kita. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni otao ni obaaka lɛ kita, obaanyɛ oba. Kɛkɛ nakai Hɔmɔwɔ oti lɛ, awo Akwamu bii lɛ agbɛ. Ejaakɛ tsutsu blema ko atsɔ Akwamu lɛ aba. Ni abawo nɛkɛ kusum nɛɛ. Shi akɛni bianɛ lɛ, ebaawo te hewɔ, enɛ eya nɔ nakai. Enɛ hewɔ, last year wɔbaakɛɛ akɛ Akwamu maŋ kpa lɛ ba. Ni ekɛ wɔ baafee nɛkɛ kusum nɛɛ, ni kɛ lɛ fee interview. Kɛjɛ Ghana. Ŋmɛnɛ wɔbaakwɛ mɛi ni wɔbaaba ni amɛbaafata wɔ. Kɛji nakai amɛba, ni amɛ hu, amɛjɛ Akwamu ni amɛle history lɛ, wɔbaanyɛ wɔkɛ amɛ ana sane naa. Lɛ wɔkɛ amɛ baata sane. Shi leebi nɛɛ, wɔkɛ nyɛ baaya around, nyɛkwɛ bɔ ni gbɛjianɔtoo Amɛ mli ni ya, kɛ bi amɛ. Sane mli efee ajeje ko. Sane mli efee ajeje. Enɛ hewɔ wɔya Osu We, he ni sɛi terelɔ lɛ jɛɔ kɛbaa. Ni ebatere osɛi, wɔya Osu We. Wɔ Osu We. Obaana akɛ mɔ ni tereɔ osɛi, kɛ obaashɛ jɛmɛ, ebi aha. Ni eta shi shia. Ni ebaje we. Ni enɛ nɔ ni ele ba. Ni ewo kumɛ na ba. Ejaakɛ afɔ ale. Akɛ da ba ti kɛ jɛ sɛi ko. Akɛ ba ya bi shia. Akɛ te jɛ dani abaŋɔ lɛ aha. Abatu lɛ awo sɛi kusum fɛɛ lɛ adi. Akɛ lɛ baya, akɛ lɛ ti. Lɛ amɛ kusum lɛ bi na bɛ. Akɛ lɛ baya, etsɛ nɛ, eko. Akɛ lɛ bi na ko ba ko ba. Akɛ lɛ. Eba ha. Enɛ hewɔ wɔbote shia. Wɔbote shia. Nyɛbaana gbɛjianɔtoo. Saki We shia mli. Saki We shia mli nɛ, biɛ ji he ni sɛi terelɔ lɛ jɛɔ. Biɛ nɛɛ ji he ni sɛi terelɔ lɛ jɛɔ. Osu We, kɛ akɛɛ Osu, otere. Nakai ji bɛ, mli wa ma bɛ amɛtereɔ sɛi. Apart from nakai shia nɛɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ maŋ nɛɛ mli ni ajɛɔ shia ko ko mli ni atereɔ sɛi yɛ jɛmɛ. Leebi nɛɛ bɔ ni kusum lɛ baaya nɔ lɛ. Shi kɛ wɔya awu ni agbɛnɛ nuu ko efa lɛ baaya. Gbɛjianɔtoo ni yɔɔ kɛ nibii ni sa ni nyɛle fɛɛ. Maha ni nyɛle. Bɔ mɔdɛŋ akɛ kɛ obaabi question sɛɛ, okɛ bulɛ awo efio taflatsɛ. Koni otype, kɛ otype pɛ, mana kɛkɛ be ni mira ni nɔ, mijie bo naa, mikpla mli mitsɔɔ. Yɛ jɛmɛ share ma wɔ live lɛ. Ejaakɛ ni wɔje shishi nɛɛ, eja kpa kɛ ŋmɛji ekpaa, dani wɔbaakpa. Bɔ mɔdɛŋ ni o comment ko, kɛ o follow ko wɔ ŋwɛi. Wɔyɛ YouTube, wɔyɛ Facebook, wɔyɛ Instagram, wɔyɛ TikTok. Ko TV, kɛ oshɛ jɛi, obaana gbɛjianɔtoo fɛɛ yɛ jɛmɛ. Enɛ hewɔ, wɔba Saki We. Nyɛna he ni sɛi terelɔ lɛ jɛɔ. Sɛi nɛɛ ole akɛ, maŋkralo ko, maŋkralo ji mɔ ni tsuɔ sɛi, lɛ tsuɔ nɔ ema. Shi kɛ obaakai yɛ, earlier ni miwie mikɛɛ bo akɛ, atsu koko kɛtee Ga. Ni eyaŋɔ Akpembi Dɔte kɛba. Ni mikɛɛ bo akɛ mɔ ni atsɛɔ lɛ Asafoatsɛ Auntie. Enɛ hewɔ Auntie We shia, jɛmɛ ji he ni wɔshɛ. Ni Auntie We shia kɛ oba Kpone, Asafoatsɛmɛi fɛɛ yitso jɛɔ biɛ. Nakai nɔŋŋ shikpɔŋ fɛɛ yitso jɛɔ biɛ. Ejaakɛ amɛkɛ amɛshia fɔlɛ, amɛwu ta kpo, amɛha Kpone. Ŋmɛnɛ Kpone eku esɛɛ eba emaŋ teŋ lɛ mli. Eko, nɔ ni atsɛɔ wɔ akɛ lɛ sika, ejaakɛ lɛ ku lɛ mli wɔjɛ, ni wɔmiigblɛ, ni abua, ni abua, ni ajɛ he, ni akɛba. Akutsei enyɔ wɔyɔɔ, wɔyɛ Jos, wɔyɛ Alata, shi bianɛ Jos wɔyɔɔ, ejaakɛ jɛmɛ ji he ni odehe lɛ jɛ, ni amɛyeɔ sɛi he gbɛjianɔtoo yɛ jɛmɛ. Wɔya Ofosu We, Ofosu We lɛ jɛmɛ ji he ni wɔmaŋkralo lɛ ejɛ. Ni lɛ tsuɔ nɔ sɛi ema, ni afeɔ, ni akota, aloo afeɔ lɛ, lɛ feɔ lɛ, ni etsuɔ sɛi kusum gbɛjianɔtoo fɛɛ, mɔ folo ko kɛkɛ enaa sɛi. Kɛ ahako bo nakai gbɛ, obɛ hewalɛ sɛi, yɛ oya sɛi, obɛ hegbɛ ni oya sɛi. Bɔ ni lɛ hu eyɔɔ lɛ, wɔbaabote Ofosu We shia, wɔkɔ amɛ, wɔha amɛ gbɛjianɔtoo. Ni nɔ ni ole akɛ Ofosu We shia nɔ, jɛmɛ nɔŋŋ ajɛɔ ni mɔ ni tereɔ sɛi, akpaa lɛ ayilɔ. Kɛji eba, eyi omanye, eyaju nyɔɔŋ, eba. Leebi nɛɛ ebaaya eko, eya ni yɛ. Akpaa lɛ ayilɔ, nɔ ni ona ni yɛ, yɛ wɔkusum nifeemɔ lɛ mli tsimɔ. Jos, Alatamɛi lɛ wɔjieɔ sɛi. Wɔjieɔ. Ofosu We shia, jɛmɛ ji he ni wɔyɔɔ, amɛ aflaŋaa ni ba shi. Amɛ aflaŋaa yɛlɛ. Amɛ aflaŋaa yɛlɛ. Biɛ nɛɛ ji Awula We, Akotia We, Awula We, Awula We bii lɛ. Shia nɛɛ, nɛkɛ shia nɛɛ amɛ hu lɛ, bɔda, amɛnitsumɔ pɛ ji akɛ sɛi, kɛji ebaaya faa, amɛyɛ hejuu nibii nɛkɛ. Adesa fɛɛ adesa, oyaamɔ sɛi, efro, ohiɔ kutsa, ni ohiɔ papa, ni ohiɔ nu, ni ohiɔ samla. Nakai nɔŋŋ sɛi kɛ ebaaya, ahiɔ nɛkɛ nibii nɛɛ, hejuu nibii, ni ahiɔ aduawa lɛ. Nɔ ni ona ahiɔ aduawa, aduawa lɛ. Nɛkɛ ŋmɛnɛ gbi sua nɛɛ, aye mani kɛ bo. Etamɔ nɔ ko ni afee fast, ni ji kusum feelɔ, kɛ atee faa naa, ni akɛ nu we wo mɔ sɛɛ ni atsu ekusum, ni mɔ nɔ mɔ ye gbɛ, nɛkɛ aduawa lɛ nɛɛ, oyeɔ eko, kɛyashi be ni abaagbe kusum lɛ naa. Wɔ shia nɛɛ ji he ni ajɛɔ, nɔ ni atsɛɔ amɛ akɛ Awula We, akɛ Awula lɛ ni ji he ni tereɔ nakai nii nɛɛ. Kɛ hejuu nibii nɛɛ ona, esawie, ebosa, epapa, emu, espray, nɔ fɛɛ nɔ ni ole ni akɛfeɔ hejuu nibii, shi nɛɛ nɔ ayɛ nibii special komɛi ni nu lɛ, lɛ pɛ ekusum akɛtsu. Hewɔ jeee fɛɛ ko pɛ ni manyɛ matsɛ egbɛi ni nyɛbaana bɔ ni eji kɛ bɔ ni etamɔ eha. Hewɔ Awula We shia nɛɛ, hewɔ nɛkɛ shia nɛɛ nɔ ni ayɛ Jos nɛɛ fɛɛ, esa ni amɛ fɛɛ amɛnaa abua yɛ sɛi kpo dani nu we afa. Kɛ mɔ ko mɔ ko ni shɛko yɛ jɛmɛ, anyɛ afa, because everybody has a pivotal role they play yɛ nɛkɛ kusum nɛɛ gbɛjianɔtoo lɛ. Hewɔ esa akɛ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ amɛhi jɛmɛ dani sɛi afa. Hewɔ kɛ time lɛ shɛ, nyɛbaana bɔ ni wɔ procession lɛ eyɔɔ lɛ kɛ bɔ ni wɔbaaya lɛ jɛi. Yɛ adua kɛ nyɛkɛ wɔ yɛ biɛ nɛɛ shɛ. As time goes on lɛ, wɔyako, wɔyɛ biɛ. Babaoo nyɛ tsuru nibii ni yaa nɔ. Obaasɛɛ kwɛ lɛ okwɛ akɛ mɛni ji gbɛjianɔtoo lɛ hu. Yɛ jɛi akɛ ale nɔ, be ni sa ni amɛbaatara shi amɛbɔi shi tara mulu. Agbɛnɛ hu ehiɛ ba akakpa nɔ, wɔ wɔyi lɛ hu amɛbia mli nɛ. Ejaakɛ ni amɛmaŋtsɛ efa. Esa ni amɛ fɛɛ amɛjɛ maŋ, wɔji bibii ni yɔɔ maŋ mli fɛɛ amɛbakpeleke shi. Ni amɛkɛ nuu wa ya, ni amɛkɛ lɛ aba shweshweeshwe. Nɛkɛ bei amli lɛ, akɛ yitso ma, nyɛsha yitso enyiɛ, akɛ obaafee yitso ma, akɛ onyiɛ tsofa fɔŋ ko, ni okɛba maŋ mli, obaakɛ mumɔ ni nyiɛ maŋ mli, kɛ ofa baafa atswa. Mɔ ni oyitso kɔ ni wɔyɔɔ shia, kɛ okwɛ naa, be ni obaagbe naa, wɔ emɔ. Loo mi daa nɛɛ kɔ akɛ daa fini sɛi baaya faa, kɛ sɛi tee faa pɛ, ekɛ wɔna wɔye, ekɛ wɔye. Every year, bɔ ye pii ni amɛmɔ amɛle shi nɛɛ, amɛtsɛ amɛkwɛ ni manyɛ maye odase, it was true sɛi faa yaa nɛɛ mli ni amɔmɔ amɛ. Hewɔ wɔkwɛ ni wɔgbɛjianɔtoo lɛ aya lɛ jogbaŋŋ. Ŋmɛnɛ lɛ, ebaafee ahuntoo fioo. Ona akɛ DHL wɔfee nyɛ kɛkɛ, akɛ tee nyɔɔŋ mli lɛ, hu nitsumɔ ni atsuɔ, tɔlɛ fioo ko yɛ mli. Dani kɛ oba esa ni ojɔɔ ohe. Kɛkɛ, kɛ time lɛ shɛ kɛ afa kɛtee. Enɛ hewɔ, bɔ ni nɛ hewɔ bianɛ, wɔkpla mli wɔtsɔɔ nyɛ Ablade abii kɛ wɔkɛ wɔyɛ live lɛ nɔ. Hewɔ nyɛkashi ajeŋ kwraa. Kɛ oshi jɛi, ona nɔ ko nyɛkɛ nyɛ kɔ pɛ shi ŋmɛnɛ lɛ mikɛ bo Ko TV wɔkɛ nyɛ bi awo kɛba gbina. Wɔtee ni wɔmba hu fɛɛ, wɔya kɛ oba fɛɛ nyɛbaana. Hewɔ nyɛkaya kɛshishi, nyɛba subscribe to our channel, ni nyɛkɛ wɔ ahi biɛ nɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ.